Кызьы йӧскалык политикая уж нуиське муниципал кылдытэтъёсын, мар сюлмаськытэ но шумпоттытэ, та сярысь вераськон мынӥз Росси форумын. Ужрадэ люкаськизы элькунысьтымы ёросъёсысь, каръёсысь но Россиысь укмыс улосъёсысь кивалтӥсьёс но ӧнерчиос. Форум сизьым секциосын мынӥз: иворъёсты вӧлмытонъя сэзнэт, кылэз азинтон, миграция ужпумъёс, этномедиа, мерлыко огазеяськонъёсын муниципалитетъёслэн герӟет возён но мукет. Россиямы туж бадӟым, пӧртэм культураос, пӧртэм кылъёс, и соосты кулэ утьыны ог ласянь. А мукет ласянь, конечно, асьмеос кулэ ӵошен улыны. И вот таӵе огазеяськонъёс, соос юртто асьмелы тӥни та кык пумо задачаосты уже пыртыны. Этноинициативаосъя площадкае пыриське Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра муниципал кылдытэт. Гуртын вань удмурт сям-йылолъёс возисько. Берло куинь ар ӵоже гуртоос вошут темая уж нуо. Соослэн мургес тодэмзы потэ гуртсылэсь историзэ. Туннэ нуналлы отын музей но пукто. Озьы ке но сюлмаськытӥсь ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Та форумын соосты сэртыны-пертчыны луонлыкъёс утчало. Что пичиос уже глобализация вормем, соос ӟуч кылынгес садикын вераськыны кутско ни, садикысен даже. Потому что лыктэм кенъёсмы, тросэз соос даже удмуртъёс, но вуэмын гуртъёсысь, кытын удмурт кыл вунэтымгес, и соос озьы ик кутскизы. Йӧскалык политикая элькун министрлэн Лариса Бурановалэн верамезъя, туннэ нуналлы ӧжыт саклык висъяське гурт поселениослы, ёрос центръёслы. Форумлэн ужпумез — ог-огзылэсь дась ӵектосъёссэс ас ужазы кутыны луонлык. Быдэс Россиын туж трос пӧртэм проектъёс, туж трос опыт люкамын ини. И ми туртӥськом тӥни та форум дыръя адямиослы возьматыны, сётыны прак конкретно, кызьы али верало, кейс, конкретный проект, кудзэ соос быгатозы басьтыны и ортчытыны ас гуртъёсын, каръёсын, ас огазеяськонъёсын. Таӵе огъяросси форум кыкетӥ арзэ радъяськиз. Вераны кулэ, мийым но туэ но ортчиз пайдалыко. Кылсярысь, шаерамы ужась билингва но куд-ог мукет ӵектосъёсты туннэ мукет улосъёсын но уже куто ини. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».